Prabot kamu makejang. Kenapa makejang to lo? Beda ada gampilang ya, masih muruk, Prabot. Yang sebut-sebut masih mau, sebut dong. Prabot dan isi setia. Prabot mau masih. Nén, adi lu belong di jogo. Cek pragat ngelén ulah, mau tiangné di jok ada lor. Eh, nén, nén, nén. Dong, anu dong, adi. Kalau kamu jalan, udah mau cek cepluk, itu dori mah dong lagi, gedé. Iya, sudah lah. Eh, mau lo namai balu mau lo. Apa adané, né? Kedis apa adané? Nyén. Ke dalam mau lo beburon ya ada. Ya dari tempo di tiang sing dadi sing duduk beburon kéné. Kebarang buin. Lébang. Barang lengah, Adi. Lébang, lébang. Oh, nyak memanahang liu kan berkembang biak ya. Sing dadi buka kéto mau. Ada lo kato cara nuduk lanaké, kok ora aku sing. Kedis. Kedis jani. Anu né. Kedis apa adané lo? Di bawah kok ora medhep. Kok kena duduk kedis né. Oh, Bang. Wah, wah, wah. Bener tuh. Woi. Ini, ini. Woi, tolong. Galak teko kayak tiang. Wah, eh. Kepung aja. Ini, ini, ini. Sampai mengaku desa, eh. Ayo. Ayo. Ada. Ada. Kéngkén. Ih, Déwa Agung kumat-kumatan. Kedis. Dah kéngkén. Kéngkén deh, kéngkén. Kéngkén deh. Oh, yang nagih panah. Ulian apa sing? Kedis, ah. Kedis to. Kedis, ah. Ulian apa sing? Bapa. Adi milu sama bapa kayak ke sawang né. Manggil bapa. Bapa dulunya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Ini ada bapa jangan bapa mémén cai. Pemisan. Sing to mau anjing. Kedis lagi. Wis aja. Mana kedis ya, kedis ya. Iya. Kéngkén, Bu. Kéngkén, Bu. Sing Nyebut kedis. Wih, wih, wih. Apa? Wih, wih, wih. Iya lo, ulian kedis nangis aja mirip nangis né. Wah, bé budi paso, bé lébang. Wih, wih, wih. Negak, negak, negak. Yang penegak. Wih, negak kami. Né, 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 né. Nyén, nyén kadén ilung né. Nyén né. Nyén to bapa. Né raja pucoro. Ida Déwa Agung Putra. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung né. Ida Déwa Agung. Jaga ya. Ida Déwa Agung. Jaga ya lagi cakap ya. Ida Déwa Agung. Boleh tuh yang wacana. Wih, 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 wih. Aduh. Adi mege bedén jemak ini. Sing nolih-nolih di Jawa to. Sang Prabu kita merengesen. Tan itu tuh. Eh, kamu. Itu. Ada namanya. Mai. Ini, ini. Mai. Ah, lo. Né. Niki Ida Déwa. Né, Gusti nawané. Oh, iya. Ingat. Iya. Gusti ini, Gusti. Gusti beli. Wah, né maro yang saja. Nén lalu. Oh, adi patut cuma jatlu na. Duh. Déwa Agung. Nangkil. Ampurayang, ampurayang, Déwa Agung. Ini kawédanan puniki. Pianak didia kalih panggil ulur kowé. Oh, susunané né. Apa? Panakné, Pa? Patut, Déwa Agung. Kali apa bapa mau manak? Ada. Ai, Pak, lah panak. Dan ya bapa memanakan tu. Hah? Niki mémé ni memanakan. Ané sing mémé ni. Bener tu. Nah, penyeruan ni dini jadwal. Oh. Bener mémé. Puniki pianak titiang sareng kalih. Awarahum. Oh, awarahum. Oh. Né kedua né panak. Inggih. Wih, aduh, Ju. Adi kéto mélénan adi po. Titiang. Mélénan to. Napi nama siosan? Berat. Sik. Niku? Langsing sik gitu. Meniki? Né langsung. Né né apa to langsung? Mai. Pasti sing, pasti sing dia nyakin anggang. Wih, wih. Oh, nah. Nah. Oyong-oyong terus itu kuliahin. Aduh, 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 aduh. Cokor Déwa seneng magojakan ring pianak titiang. Negak, nangkil niki Ida Dwagung. Sugra, sugra titiang, Dwagung. Tidak negak. Titiang. Anu, Po. Busan yang sing mau panahang. Nggih. Gedé siangé ulung jumah kéné né né cekétér né né. Cekék. Dong Cokor Déwa madrebé? Ya ngelah do duduk, kian panak bapa né, né berat né. Oh. Né beli nyingak Ida Dwagung. Aduh, ané ké niki adu berat. Né. Niko paralon niku tu. Paralon, paralon. Paras ayu bodi cara galon. Éh, nepung galon. Nungging jero. Lugra, lugra titiang. Titiang mayadnya ring pondok rahina dibi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun néné Ratu. Menawi ta yén asapunapi napi kobet ring puri. Awinan Ida nénten prasida ngrauhin rahina ibi. Bapa suud mayadnya? Inggih. Karya. Inggih. Mangkin sandang becik. Cokor Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah. Adéné sing mako mai saking pondok karya. Inggih. Yan sapunika ngiring, anu, masodo. Saya, saya, saya siap, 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 Paman. Iya, siap, siap. Ida Dwagung ni jadi. Tangan lagi, kowé ke apa, jeluk rumah? Ada. Belum, belum. Kayen, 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 ya, tinggal. Ané sugra atur. Oh, nah, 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 Bapa ngiring, Bapa ngiring. Déwa. Dia mana sih? Ngiring sareng marayunan. Ini, aduh. Ini nasi sedok pacangannya. Tapi jangan kan tuh. Nah, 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 ada gerak, misi siap, kanggo, misi. Sugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Inayang baosin dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kénak rasa punika. Dong dados kayang mangkin putran titiang ipun i cening dan rauh saking maboros dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran titiang ipun. Yén kadiwang titiang uning, yén kadiwang rauh. Lantang, lantang tuh déwa ning, maro ipun déwa ngajak-ngajak déwa. Semua sida rauh. Ibu nak kangen pesan kapin ragané déwa ning. Rasa sing prasida ibu pasah kalawan idéwa ning. Aduh. Mapan idéwa putran ibuné sinunggil. Ning. Anu, Bu. Sedeng melaha pesan ning. Ibu nak suba suud masodo. Jalan marayunan bareng-bareng ajak ibu. Ibu nak ngantosang raga. Pasti kaluén ni déwa teka ring tengah wana. Dan kaluén dan ji. Ya. Pesan tiang ampun inten nasi nika di pondok. Éh, nék anu. Wadah tiang riko. Cai parekan jadadu rija kairing cai gustin cainé. Ring riko ring padukuhan. Pedukuhan? Ring dané Dukuh Tangun Titi. Pulang kana dua bajang-bajang. Wéh. Apa aturina putran tu? Rayunan. Apa béda? Rayunan. Pacek don. Béné apa? Bé siap. Bé siap. Goréng. Ya. Saté. Ya. Goréng. Oh, gitu? Ayam mapanggang, magoréng. Dan ayam mau bé siap mapanggang. Magoréng. Aduh. Isi bakso John orang cai. Saté, sampun mapanggang, magoréng. Ya. Mau bakso. Di puri ten-ten mangin aja. Iya, ngajak. Nah. Pipli. Ya. Ipun awénten karya. Titiang sareng beli kadang polih oleman. Iya. Dadi kali sampun beli to. Ratu. Dadi pepragat kan ya, Nek? Sampun, sampun, sampun. Iya. Ini pun beli pikun-pikun nanto. Aji atur nonton lunga-lunga no dia merika anu karya anak. Dia aji paling sirsak. Bisa karya. Bagong, sugra titiang matur. Oh, kantos kemeng manah titiang kadi mangkin. Miragi atur Ida Yanak, napi malih parekan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Ya. Kadi wau matur sampun katuran rayunan, katuran soda, antuk ipun I Dukuh Tangun Titi. Kémawon boya nyetitian sapunapi. Duané sekuning titiang ipun I Dukuh Tangun Titi, wusanipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun. Metatah punika duluring karya. Yén manah antuk titiang, nénten yén puniki lungsuran yadnya surudan katur antuk Ida Yanak. Ndén malu, Beli. Jek tutet atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katuran boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksiang atur beli ditu? Pang sing cara nulung umah puun, bener yéh abang beli, lengis tadi abang beli. Ura! Inggih. Yén amonto tugas, atur parekané I Topok kelawan I Dolir. Dingo cai. Nang kéné matakon. I Topok, itu masih cai Dolir. Tiang dibenangang Ida Dwagung katur rayunan. Apa ada no cai nanam pasia? Kan. Sing ada? Kan. Ada no cai nang ilen saté? Kan. Kok aja, John? Ya, ya, lu. Apa ada ditu? Ijo ada merah. Saté, bé magoréng, bé mabasa. Siap belebang, bé magoréng. Sebinaning lungsuran. Pelungguh Cokor Déwa mikayunin kadi mangkin. Ratu Dwagung. Yén dados tunas titiang lawa-lawa nunggu éka, Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. Iratu iring titiang iriki ring puri. Parek-parekané ngiring Ida Déwagung Putra. Punika aturipun gabeng yang kemanah antuk titiang. Pang ten Cokor Déwa iwang nampénin nepasin minakadi wicara kadi puniki, Ratu Déwagung. Manurang? Di sumané kletek-kletekang gelah paman. Dong udah dadi sanget pesan paman membela pati kawan ning bapak duka. Wasit! Kaya kéto atur pamané. Bareng paman cara nabela, hah? Seken atur ibu paman agung, seken atur para parekan. Lah, nu paman mau bela? Inggih, Ratu Déwagung. Napi malih sebinané lungsuran? Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun I Dukuh Tangun Titi. Ten sampun ipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsuran ring Ida Hyang Anan. Ampun iya kadi lungsuran aturang ipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa makakalih ipun rasa ten sida purun jaga langgihana ring Cokor Déwa. Wah! Wih! Tiang, Ratu Agung. Sing madaya gelah nang janinya. Tan bina cara tuma tingkah cainé. Rasa anget yang gelah, kenyaput saput gelah. Tong cekan teko. Uling di tengah cari kan nyedot getih gelah nang janinya. Patuh itung cai ngajak I Dukuh Tangun Titi. Sudah. Dinané jani. Magedi saking dadi. Wakis mumet ngelah pengabet cara cai. Ora. Dinga cai. Pemuda sidana agung. Ratu Déwagung. Ratu keselengegan titiang. Duaning manah titiang gumanti ngulati. Mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yén sapuniki lédang Cokor Déwa ring titiang sampun waneh nganggéang titiang parekan. Napi malih yasa kéngkén titiang iriki ring puri. Magedi Cokor Déwa titiang, magedi. Ih, Pak! Nggih. Mulih! Jemak sampaté! Nggih. Sampaté nyebrang! Wéh! Dingeh cai! Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 senti batis cainé. Tiang sing makisit majalan sing ada lé. Nak batu bergiji. Nah, Beli. Mekaad! Sampaté! Nggih. Walau ada pemesan dia kena koda beli. Oh, kena cai ni. Titiang makaad uli puri jadi suud hyang pada ring Ida Déwagung. Melang san beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih kadén beli beneh. Kéwala pét pradé ada jenala apa-apa dini di puri. Rasang ditu nah. Ih, ya kan. Liu. Dia nak kunci jam megedi. Ah, titiang bapa. Suba ngawé Biagung rasa menang jani. Yén kéné tingkah ia I Dukuh Tanggun Titi. Sapmaka ia mamada-mada kapén puriné dini di Surya Kencana. Pamegat. Pejalan paman. Inggih. Mati ia I Dukuh Tanggun Titi. I Dukuh Tanggun Titi. Benar. Wah, yén kadi punika banggiang titiang makusara. Ya, nu. Tut pejalan aku. Kota Bogor. Mana jalan? Berjalan. Tangi, tangi. Puri. Uri. Uri, uri. Utawa karma pala cicih. Tonden ada bapa kangkasi. Jani cai kena tegen karma palané. Yén sing campur I Dukuh Tanggun Titi. Bangka jani. Sang Hyang Surya, kija ya lakuna niki. Kija ya lakuna I Jening ajaka dadua. Kanti kali jani sing teka. Di déwék tua marasa. Bangka polon cainé. Ya, Gusti Patih. Mana kang titiang sira? Aduh, Gusti. Makin-makin dumun. Rauh palungguh Gusti kanti nadaksara. Saha mapidana ring sikian titiang. Napi iwang titiang? Kénkén. Makesiab cai, waké teka nglebonin mai ka padukuhan Tanggun Titi. Hah? Mirib yén ibi puané sing ada sabda bani macelep mai, baan karirihan cainé, tebel isin umah cainé. Kéwala jani Agung teka mai makesiab, kénkén. Belum matah-matah pesu, makeliab jeneng cainé semeng. Awang cai, awinan waké teka mai. Mula tuah ngaba né madan upon-upon tekén cai. Réh saluiring karma wenang mapala. Hah? Bena matakon kén cai jani. Ada cai ka gugu. Dini di Tanggun Titi ulian nyén. Kadén waké Agung ané ngemaang cai tegak dadi sedahan. Dados kadi sapunika pawecana druéné. Maosang sikian titiang sakti, maosang iriki tenget, tan wénten sadurung purun. Gusti, yén sing mati, Dukuh Tanggun Titi. Yén gumanti titiang iwang. Napi malih titiang sampun tua. Titiang nénten ajerih ring padem. Kéwala sané lungsur titiang. Apa? Iwang titiang. Pelih takonang cai. Inggih, patut. Agung dosa kurang pati, cai. Éh, abesik bani cai pramada tekén linggih Ida Anaké Agung. Dija perah cai ngaturang rayunan, suud gentek linggih, lungsuran surudan pianak cainé, ané baang cai Ida Anaké Agung. Ya. Titiang kasengguh ngaturang carikan. Lungsuran ngaturang lungsuran. Petang cai bangsa ini. Sira di gumi édan ngajengang carikan. Napi mawasta carikan, napi mawasta lungsuran. Sakananing sané pragat. Napi ja pragat nika mawasta carikan. Uling baas dados nasi, nasi carikan payuk, carikan kukusan. Yén jagi anggé banten, pawinan punika kaprayascita. Sané mawasta lungsuran. Punika sané pasil mawasta lungsuran. Puniki titiang aturang Ida sané sukla. Dalenan makering. Sami punika sampun momah. Ring dija genah. Iya. Liu cai munyi tekén waké. Sing ada lén waké teka mai mula tuah. Mamargiang nyalanang titah Ida Anaké Agung, pancen bangga. Inggih. Yén gumanti punika ngawinang Ida Sang Prabu saking karya. Sampun pragat yasan titiang ring mercapada. Ledang Ida nyambut jiwa pramanan titiang. Madak yén sangkaning titiang padem kerta rahayu jagat ring Surya Kencana. Kadén cai ulian cai ngedélang yéh mata. Mirib Biagung rasa angen tekén ukudan cainé. Kala kéné, da nyén cai salah tampi. Biagung jani nyerét getih cai mesbes bangkén cainé. Réh solah cainé, sing ada pangrasa tekén Biagung, uling kéto las wakéné, pak, pak! Cicing! Mai, bakal cicing! Mai! Yén sing nyerét getih cai mati. Yén sing di bangkiang cai mati. Cicing! Aduh, aduh. Mirib kudang tiban Biagung sing taén nyerét ané madan getih jelema. Éh, Dukuh Tanggun Titi, tepak kulkul cainé, nyén ané mirib pacang mabéla. Da lebian kéné tutur, rebut Biagung dini, yén sing wug umah cainé. Tanggun Titi. Jaga apa jemak kéné nak pragat mamocol. Yang mula tulis gidat nyama pada agak mati jani ah. Bumbung makesabatan konyang bebet gaya apa bé jemak. Nasib tu mula sial. Pamenehé ngalih gaé pang sukses. Bo kéto kéweh masih tepuk. Liu nak meli tuak. Ah. Kala sing ada mayah. Tungkul mabuk sing ya tuaké keras. Men minum keras, pemabuk mayah sing. Tagih pipis galak ya. Galak. Oké, wah hebat. Kaméra ja adep jang anggo meli nasi. Ada. Ngadep kaméra cai. Diang men. Gini-gini. Pocol ngalih gaé. Mai mulih. Masih nyanan ja bakal ka gotot ja mulih. Teka dulu ngambil pang énggal teka di pondok mai. Sarwané nyala ati. Lah ada mau kerja madep mai. Lén kali mam jalan né. Waduh. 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 Ya ora tunggu. Taulan iki déwé. Sing ada nak olah, sing ada nak liwat. Yén ngéné to. Apa nak mageling, nak ngeling to, mageling. Jero. Jero ajak lu. Nyén, nyén. Nah, yén uli dirang raosné kena. Kena ban tu bapa-bapa dagang sampiné to. Hah? Ané mokoh-mokoh. Hah? Éh, nasné lengar, bokné gombrang. Wah, dija maan. Nas lengar mabok gombrang. Jero. Oh, tiang sing ja lén. Tiang ngelah watangan to, Jero. Ané, Iya, to? Tiang I Dukuh Tanggun Titi. Oh, tiang watangan I Dukuh Tanggun Jeroné Titi. Bangké. Paling bagus. Paling bagus to nyén adan Jeroné. Oh, ada berita apa nama? Paling bagus. Siapa? Hah? Siapa? Sing, to ané landung, ané tegeh. Tiang Madé Karuna adan tiangé, apa? Madé Karuna. Apa? To, to, né né buntar to. Hah? Yén ada. Kok apal, Pol? Ntar apa? Oh, to, to, ané badang bisi selam to. Yang kulit to. Dia mamunyi dia. Munyi né. Adi bangké bisa mamunyi, héran ban, masih bangké ngabedik. Jeneng ngajak malu. Bangké ngabedik. Bapa idih tulung, bapa idih tulung. Pang sing ja kanti kabésbés ban cicing bangkén bapa. Tanem, tanem kuda bapa. Orahanga nanem. Pati orahang paling bagus. Yo, orahang bagus, Pak. Yo, nanem. Jani bangké mréntah né. Apa minum? Nah, kéné san. Kéné pun pindah né. Kéngkén to. Olasin, olasin bapa né. Iraga dadi manusa, nak pamragat lakar sing nu. Sing nyidang bapa jenek, Cening, duaning kungkungan bapané suba rusak. Tanem ngalah Cening, tanem. Lalu, Pok, karma pitungan lalu. Né. Né nak mati. Dia pasti ka lakar mati. Lakar mati, lakar mati. Lan jani tulungin dia. Tulungin dia. Beli bareng nulungin. Tanem bangké dia. Mai. Saya, bareng. Saya, saya, saya. Ada singa né. Wah, nanti ya. Mai tulungin. Sing, sing ada. Nah, nah, mun sing nulungin, kéné nah. Jani beli sing bisa pada tulung kén anak, kén nyama braya. Manian beli mati, sing masih kal ada nulungin. Sing nyidang nanem né. Nyidang nanem bangkéné padidi. Oh, nah, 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 nah. Mai, baca. Mai, mai, mai. Aduh, dalam ya, loh. Aduh, mati, mati. Aduh, mati, kok ini. Ini orang. Pas kaliwat saja beli gulik né. Lén bangké pang mumi sing ngentok aja nanem. To kén, Pok, ada. Oh. Aduh, Mi. Apa di basangné ditu? Periksa. Mi, kantong. Misi pipis dé, misi pipis. Kéngkén tanem né, dé. Pipis né. Oh. Pis to, pis. Pis, pis. Mana né? Isi dah, isi dah. Kedap, kedap. Kosong, kosong, kosong. Na dé, na dé, ada, ada. Wih, wih. Limané pegat, limané melangkah. Mana, mana, mana. Bos, bos, bos. Wih, wih. Né, né. Aduh. Né, né. Né boné kadén né pas né pas tanem. Né urugin, né urugin, urugin, urugin. Oh. Ning. Cening. Diam, Bo. Kau bertahan. Aduh, kau, kau. Aliang, mati, aliang. Matian, yo. Aliang pinget, Cening. Wih, liu nang né. Aduh. Né, Bang. Pang ada, pang ada setanan bapa. Lawan tongos bapa né. Pengen isin, boné. Isinin pinget, Cening. Jani Madé urusan to. Orahanga isinin pinget, apa isinin, Pak? Pingetin. Kéné nak mati, pang ada nak ngingetin. Hah? Harus di gumuké ento isinin tulisan. Tulisan. Ari mati nyén. Tulisané kakéto pang beneh ban? Dukuh Tanggun Titi, mula kéto tulisané, Dukuh Tanggun Titi meninggal dengan selamat. Ah, dija ada nak meninggal dengan selamat. Harusné né kan apa ja bakat, pamor, nah, ada. Ada tulisané. Ada, oh. Ada nang apa? Yén sing guna sangkana. Né lalu, mara pamor né. Ada dini. Oh. Wah. Jani bangké mréntah. Oh, makan. Né kawan né kadén mama pinget ya. Padi jana jam né? Oh, ditu ja. Né. Oh. Bakat ada dé. Yén ada nak liwat. Dan nanti tidak ada di jok. Yén ada nak liwat, nak liwat. Kéngkén pada ngingetin? Coba. Yén ada nak liwat, sing kéngkén bareng ngingetin? Nak liwat, kéngkén ngingetin. Sangkan yén ada nak liwat, nyidang pada maca to. Oh, gitu. Bang itu, bang ada awak bang kopi. Eh, kademan. Lajeng gumadeo. Suksma, Bapa. Bapa, apa, Ben? Apa, Ben? Cening suba. Cerewet ni bangké ni. Aulan bapa, Cening. Né jani tegarang tolih. Kelod kangin Cening, kelod kangin tolih. Ada ditu tiing. Jemak to nah. Bepel. Bang ida tiing. Jemak. Aduh. Anggon kenapa? Anggon kenapa? Oh, tiing bang ida tiing kuning ané kéné. Ah, kéné anggon semat. Adi semat? Nyén nawang usahan raga to. Yé, yén cang madagang semat, begarang céwék-céwék. Adi, itu meli semat, beli Komang Apel ya. Sematné luung gilik-gilik lantang, gedé. Wah, demen jé sing ada semat gilik lantang. Semat gedé-gedé, wéh. Semat kok expired. Ning, anggon kan, aduh, geginan jenengé kadén mau dagang tuak. Awang. Ning, né sebet anggon sanan, Ning. Oh, bang ida anggon sanan. Da jeneng paricedo, laut kang jemak. Dija né kadéné. Laut kang. Alé-alé di alé-alé. Ané ngraos nasi seger mesti. Oh, sing kéné kéné. Iya, kéné né. Wah, nyong. Kalin pipis. Kalin pipis. Bé, mikiré mati mana tedién ya, bé, betegak bahwa. Oh. Ada nak pipis, kamu balin kantong, pedas sing misi. Nah, nah, kengal-kengal, sing boleh. Sing misi apa? Kalin apa, jeneng kalin apa? Anggon sanan né, Pa. Ini pedagang tuak ya. Aduh, ini pedagang tuak. Eh, nyén nawang. Hah? Nak mati nguin maang hadiah kéné sing tawang nyanan rezeki teka. Oh. Jadi pedagang tuak. Pedagang tuak, mai. Ai sanan. Sanan, ai sanan. Ukir. Tapi ukir. Prada, pang luung. Oh, pang luung. Pang luung ya. Nyén nawang. Kuliah dulu ké di bapa. Oh. Bang ida lakar sanan. Anggon madagang sakitné lais. Saja udah deh, yang kita cocok nih. Aduh. Jani mirib ada perubahan saget yang saya kena masih ban masih. Kemarin dia. Mai, sambil si jadi. Mai, macam. Larap lu nih. Boleh lah, boleh lah. Susah apa, Bos? Bawa sanan to. Ada. Tés, tés, segar saja. Mai éngkén, éngkén ya, ayo. Buka éngkén. Ngomong-ngomongan. Ya, basang ngetés masih. Prabot, mau kajang kedas. Artinya lo ya di tukang. Oh, mai iya, iya, balik dua ké nyilem. Prabot masih suka. Halo, Bang. Halo, nyilem. Né jani pang sing énggalan tengai. Oh, sangat dia masih suka. Oh, boleh lah. Jalan énggalan mulih. Lo, lo, nak kena yang dari kéné orang tahu kena rumah, lo, rumah, lo, kena apa né? Kena apa? Kena apa? Kena apa? Apa sih, lo? Lo, kena apa, lo? Kemong kena ké. Liu putus saridanaké aku, Ratu Déwagung. Napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ngwéntenang utusan ring karang kapatihan. Medal singgih Ratu mangkin. Paman Agung? Inggih, titiang. Né jani gelah matakon kapining paukudan Paman. Indik napi baos, Paman? Depang né suba liwat-liwat sing taén buka kéné. Dumadak dadi sing ada panjak teka mai ka puri Surya Kencana. Nak kénkén to unduké, Paman? Sugra titiang matur kadi mangkin. Madaging kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, gumanti nénten wénten panjak tangkil ka puri kadi mangkin. Napi sané mawinan? Apané mawinan? Sampun titiang maseselah, Ratu Déwagung. Pamekas kawéntenané puniki rika ring pagatépan. Apa ada? Ipun parekan Palungguh Cokor I Déwa, I Madé Karuna, mamolihang punika jatu. Sami saguyub panjaké mrika raris rauh ring pakubonipun. Duaning makuéh pinunas pangidihipun mrika kénten. Yén sing gelah matakon, Paman sing matur, uli makelo suba ban Paman ngengkebang unduk kéné. Nyalit manah titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan kadi punika? Sinah Palungguh Cokor I Déwa brahmantia duka ring sikian. Dikénkéné gelah sing pedih, sakala panjak sing ada mai ka puri. Yén kéto atur Paman. Kena ban gelah. Uli ki jaman matan Paman kena bergelah marga. Yén kéné unduké Paman masekané, Paman. Samangka Paman ngamadakang pang uwug puri Surya Kencanané, kéto kenehan Pamané. Amatra nénten wénten manah titiang kadi punika, Ratu. Né jani kanggoang kitan Pamané nah. Galakang puri. Matur ngéné Beli Agung. Tenang, ngudiang Déwa kanti ngamrés kéné. Dikénkéné tiang ngamrés. Né mangkin sampun nundukang pangabih beliné sayang. Bang tiang jam Swan Puri. Dong, inggih, Ratu. Nah benah, benah matur. Apa atur Agung kapining adi kanti kéto, Adi? Sugra titiang matur, wénten baos Ida Hyang ring sikian titiang, mawinan panjak nénten wénten rauh tangkil ka puri, Ratu Déwagung. Benah matur, benah, benah. Kénkén bilih undukné. Sampun saking sué titiang maseselah. Punika ring pagaté, parekan Palungguh Cokor I Déwa, I Madé Karuna, mamolihang puniki jatu, polihipun nyambut kawosanan tuak. Mangkin kawéntenanipun, Ratu Déwagung, sedeng siketa mangkin kawéntenanipun. Napi pinunas panjak, sida kasidan. Yén ané tiwas prasida sugih, yén ané sakit prasida kénak panyukané kadi punika, nika mawinan raris matiosang baktinipun I Panjak ring kawéntenanipun I Madé Karuna. Oh, inggih yén kéné unduké. Patutné Agung kemu jani nyelah. Tagih sanan tuaké. Yén alihan tas dresta, né ada dini jagat ini. Ini kekertaan jagat. Yén ja panjak gelah. Man né madan apa adané? Pica utawi apa ja ia man? Patut ia matur ka puri. Tuh ia sing ada matur undang jani né. Sajaba Agung né kemu. Bagong, yén kadi punika pangiang titiang malih nyelahang kawéntenanipun I Madé Karuna, Palungguh Cokor I Déwa. Mula kéné. Inggih. Tagih yén benah-benah. Raris, sanan tuaké tagihang ia. Yén sing banga, lautang. Kénkén keneh Agungé. Matiang, matiang ia. Yén kadi punika, pangiang titiang kadi mangkin ngamargi, Palungguh Cokor I Déwa. Inggih. Pakaian dinasé ulung. Sing dadi pegawai negeri dinasé ngoyong. Kéné dadi nak sugih. Tumbén-tumbén dadi nak sugih gitu, Bu. Kalau orang kaya sombong wajar. Tetapi kalau orang miskin sombong keterlaluan. Ada ulian sanan tuak. Cip, ini pengangon cip. Yén nak, beli kalong. Yén nak lacur, kénkén mabangkes. Yén nak lacur, gasé pidan, mabangkes, nuju gelem, lén. Krisis. Yén jani raga ba sugih, lén bangkesé. Bangkesé lén. Oh, bangkesé lén. Sukses. Ini udah mah nanti yang berani nak sugih, mabangkes kan berbeda. Lén. Lén. Ih, dia jember. Oh, enggak, Mas. Liang ya, raga orang. Eh, nu nista kita. Kok sugih nu dang lagi nu. Pelek ya. Kadrok deh, kadrok. Beli sugih ulian nyén ten makeneh beli. Ulian bapa. Bapa maang sanan tuak. I bapa matanem sing ten ada ngabaang apa? Beli sugih pakedéng. Sombong jeg itungang kasugihan. Kéwala engsap kén i bapa. Ulian baanga idéh sanan tuak kén i bapa. Awak-awak ini mereka kepekane jeglai, sekebelah kanti suke bukan jadi sing kuangan apa? I bapa, taén kena baang punjung apa? Iya, saja. Kena madéngkén? Abaang punjung i bapa né. Kan mapunjung ya né? Oh, ini badannya begini. Oh, nah, nah, apa? Kuang ben besik. Apa? Oh, apa koné? Nasi lanying sing misi. Ah, nasi lanying. Tuh, misi tumpeng. Nasi lanying, tumpeng adané to. Tuh, jin gitu. Iya, Bu. Nah baang ja tumpeng nak mara. Mai mana? Jalan né, Bapa. Iya, tumpeng kan sing misi. Ija, ini Bapa. Sampai dengan dasar nanti si déwék suba ngalih-alih ngedot pajalan i Bapa. Ija, walau dosa. Dasar ngedot bocor ngalih-alih i Bapa. Sampai di Bapa. Ija, jani alih. Loh, loh, dia ada kebumbungan, loh. Dia ada kebumbungan nih, loh. Kebumbungan. Iya, ini udah ngelaga kebumbungan, yén sing pelih nuanya. Anyar, anyar, emang kemana yang isi tulisan, loh? Tulisan, Mas. Baca, misi tulisan. Misi tulisan, loh. Tulisan. Dukuh. Tangun. Titi. Aduh, i Bapa. Bapa. Ayo. Dari ulang-ulang lena. Mau sing akan ngugunan. Mirib liu nak madan Dukuh Tangun Titi. Bangsa palat. Tawang nyén sujatiné ané mati né. Lakar bongkar kok bumbungané. Bongkar. Betis bolong, éh. Wéh, wéh, ini bakal kamu juga. Wah, gedé, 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 gedé. Ah, ini udah, udah, ampun, awas. Jelema lengeh-lengeh. Senawan nama munjung, siap. Apa? Ngawag. Mirib ia mamunjung, nah, kan polos-polosin, orangnya polos-polosin. Pa, suksma, Pa. Né tumbén, tiang sing ada inget nyaman tiangé né, né klik-klik, beli gulé, beli apel. Né tiang mai ngabaang bapa punjung. Baang bapa punjung, kanggoang, Pa. Kanggoang, Pa. Monto nyak kanggoang, Pa, raos. Monto, ya. Oh. Suksma, Pa. Lu jangan mantra. Coba jangan mantra, sing bisa. Yang kalau sing bisa mamantra, dong. Oh, nah. Kanggoang, Pa. Kanggoang, Pa. Nak sing ada apa nyén, Pa? Wah, nasi punjung, laklak bikang, misi bapa dedemenan bapa, éh. Tunggu udah dari ngawang-ngawang, inget yang ada munyi, mo. Iya, nak. Iya, ia bapa. Iya, né mirib ngelah munyi, nenek mau lo. Oh, ngudiang Pa? Apa kuangan punjung jangan apa? Ingetang, ingetang, raos, Bapa. Jangan munyiné, Bapa. Jangan munyiné, Bapa. Bapa. Manu bagi pesan, Bapa, jenih. Aduh, ini anakku. Né sing jadi lén dua ajak kadadua nulungin anak. Bapa. Bapa. Saja ning kata bumbungané mau. Aduh, Bapa. Suba tega. Suba tega ngalahin mati, Bapa. Bapa, alih jani mati. Ulian Bapa kaparajaya, kapisuna. Awanan Bapa masih lampus. Né dua I Madé Karuna ané nulungin. Nanang, nanang, Bapa. Suba tiang ubuh mémé. Jani Bapa ngalahin mati. Bapa suba rumasat rerama tiang, Bapa. Nyén bakal gelantingin jani, Luh. Iya, sangkané, Luh. Bakal nyebetang unduké kéné mula tuah pejalan Bapa. Bapa, Mamargi alon-alon. Melah, Bapa, majalan, Bapa. Kondén kadirasa parangkat yasan Bapa, yasan. Kéwala né mula pejalan Bapa. Dumadak dumadik Bapa maan tongos ané melah. Ngemasin, ngemasin mati. Lah, ya, sayang, Dé. Mati Karuna. Iya, Sang. Iya, Sang. Itu masih apa? Bapa. Mati kéné ngatang Bapa. Umah Bapané suba telah, suba telah. Sing ada tongos jani bakal masayuban. Dumadak, dumadak Bapa ngemanggihin. Dija ja pejalan mati. Bapa maan tongos ané melah. Ajak nyén adé. Dé. Cina, ajak, kasih tiang mulih di ketiduran. Ajak, ya, nah, Bapané mati. Kenapa? Jero anak lanang sareng tiga. Ampura ja tiang, Jero. Cacad tiang munyi. Nanang suwud-suwud suba amonto. Mara seken. Jani beli ja suba. Maka ajak onya. Nah, pas sekali pangaloh, Bapa, pangaloh. Ya, ada sepi uliané. Ulian I Bapa. Né ada lah, ada panak-panak I Bapa kasengsaran kéné. Sing rasa sing nyidang mayah tiang né, Beli Komang. Nyén madan, né Madé Karuna. Beli Madé Karuna. Pun, Beli. Beli, Beli Gulé. Beli nyén madan, Beli. Komang Apel Asmara Putra. Beli. Ané madan Luh Belong ya. Tiang, Beli. Luh Belong to. Radén. Tiang Mongkég. Beneh né Luh Mongkég. Tiang Mongkég, Luh, tiang Mongkég. Ené né. Adan tiang Ayu Adi Luh Santi, Beli. Luh Santi. Ené né. Tiang Luh Luas adan tiang. Luh Luas. Luas bahasa Bapa né tiang masih jani lacur sing ngelah mémé bapa. Umah tiang masih suba. Kéné, kéné. Dija laku tiang. Mirib Luh masih suba ningeh kénkén raos I Bapa. Sing ja beli ané nomadan I Bapa. Beli ajak Luh nulungin I Bapa. Nulungin I Bapa. Bapa maang idé sanan. Ulian sanan, beli sugih ajak terus né. Tadi kéné ngeredek beli, beli emas né. Beli emas. Beli. Suba. Saja sombong, Beli. Jak beli, ulian jani Bapa. Angkat tiang, Beli. Lan jani manyama. Tiang nyuksmaang pesan légan beliné. Beli sugih, beli liang. Kéwala panak-panak I Bapa sengsara, apa guna? Apa guna hidup sugih? Da liu raos, lan ka pondok beliné, beli sing kuangan apa. Tulungan. Dia kata orang tulungan. Jumah beli suba ada villa, dasa ada. Tinggal pilihin. Wih, di Jumah. Saja né saja? Dasa villa. Iya di kamar 236 bang ya. Kamar cai lah villa wadasa kénkén nomor 36. Ngapa ngena hebat? Nah, Beli. Légan beliné da ja. Dong suba ja marasa jak ni beli. Da ngerambang to. Suba. Apa ja pagelahan beliné jak Luh. To pagelahan Luh ajak onya. Main apa? Pagelahan Luh. Mai ka pondok beliné. Lah, pondok ada musik. Ada. Ada. Jani né, né pondok beliné. Oh, ené, ené. Bé malu membangun, beli olih sempat. Ngajak pelanggan, ngajak macam-macam. Tak boleh tahu né.